Otela mom ŋeo kede lworo Obaŋa tye iye, jo i kano tum oko. Ajuri tye atum atuma. Ajuri en atye acok acoka i Uganda ducu i pwonyere. Ka in iwoto i can, Ajuri kede Alebtong obedo namba aryo keken i Uganda i level me can. Ka in iwoto i two, wan en olany alanya i sickle cell. I wi lobo aluto wan obedo namba aryo me lanyo i cases me malaria. Jo me Alebtong yeri yin, akaka yero jo okene apol ame tye cuŋ ca. Apwoyo matek. Jo me Alebtong, man Ajuri in particular. Jo me Alebtong, ento caja me Ajuri. Man Jalameso Fred me telogi. Yin myero iyer Jalameso Fred. Pien me acel, Jalameso Fred obedo ŋat ame ŋeo kede lworo Obaŋa. Ka yin ikwano Baibul, Carokop pyero aboŋwen tyeŋ 18 kobo ni, "Kwene otela mom ŋeo kede lworo Obaŋa tye iye, jo i kano tum oko." Ajuri tye atum atuma. Ajuri en atye acok acoka i Uganda ducu i pwonyere. Ka yin iwoto i can, Ajuri kede Alebtong obedo namba aryo keken i Uganda i level me can. Ka yin iwoto i two, wan en olany alanya i sickle cell. I wi lobo aluto wan obedo namba aryo me lanyo i cases me malaria. So man obedo strength acel ame Jalameso myero oyer, ento pe ŋattoro kene. Me aryo, tye ni Jalameso obedo ŋat ame tye kede qualification, tye kede ŋec ame romo telo Ajuri. An akobbiwu oko ni an akwano economics. Man tere ni level me debate a malo abibedo malo i parliament. Pe tye ginnoro ame raising kuno ame pe an aya ate making contribution iye. Pien akobbiwu oko ni 75% me gin ame timere i parliament obedo ŋo? Economics. 25% obedo cik. En okene tye ni Jalameso obedo ŋat ame cunye tek, obedo ŋat a pe lwor. Baibul te kobo ni, "Obaŋa pe mio telo bot jo alwor." Daŋ ka in ineno i Baibul, word ame doŋ ocoo i Baibul apol aloo obedo word courage. Ka in ikwano buk a Joshua, cura mere 8 tyeŋ 10, kobo ni, "Do not be afraid, for victory is already yours." So, Jalameso pe tye alworo ŋattoro, pien an aŋeo aber ni kwo a jo atino kede kwo a jo adoŋo duc tye i ciŋ Obaŋa. Mano buk a Jeremia enno. So, pe tye ŋattoro ame bino intimidating an. Dwoŋ a jo lworo Ajuri ni obedo center me intimidation, center me bura. Ento an atye acikogi, kun akwanyo Anyutta Lakana, cura mere 13 tyeŋ 10, ni ŋat a buro jo, Obaŋa bino miyo jo buri kato. Ŋat a mako jo, Obaŋa bino miyo jo maki kato. Ŋat a pwodo jo lut, Obaŋa bino miyo can i ŋe akato en a yin imio jo. Mano gin acel ame myero oyer Jalameso Fred-no. Abedo ŋat ame winyo kop, ŋat a bedo kede jo. Pien Baibul acel doŋ kobo ni, "Atela aber bedo kede jo mere, gamo tam i bot jo mere, eka te winyo, te tic kede." Carokop cura mere 18, tyeŋ 1 naka i 2.